The white guy spreading HIV and AIDS across the African continent has been arrested. And this is what the government of Senegal has to say about this guy and his criminal gang. According to the news sources, that this guy is a cousin from Brigitte Macron's, and Brigitte Macron's, I believe, is the wife of Emmanuel Macron, the current president of France. And also, the man was also a former spy, according to the news sources, former French intelligence. You wonder why we are seeing what we are currently seeing when you know the French history on the African continent. The white guy, his name is Pierre Robert, and he organized a pedophilia network in Senegal. Already 14 people have been arrested who infected more than 150 children with HIV and AIDS. 14 people were recently arrested by the government of Senegal, and that is how they were able to get the information that more than 150 other children in Senegal were infected with HIV and AIDS. All the victims of these criminals were under the age of 15, which means that they are going after young boys. By the way, you know, homosexuality in Senegal is no go. So the victims were under the age of 15. And the youngest victims was just 3 years old. Remember, the youngest victims was just 3 years old. And these pedophiles, they intentionally injected the kidnapping children with HIV and AIDS, which means that the same system that we have seen it in South Africa after the fall of the apartheid, where white people will inject black South Africans with HIV and AIDS and others ones through sexually transmitted disease by just sleeping around with so many women as they can, or men. The same thing this man was just doing in Senegal. And if you wonder, this article is also from the French news sources, by the way. They say that the man who was arrested, you know, was also in Kenya, which means that he was also spreading HIV and AIDS in Kenya as well. This is why if you also go to Kenya, you should be very, very careful, because HIV and AIDS is spreading in Kenya because South Africa is out of control. And he was a French former spy. You wonder why, you know, what France is doing in Africa. He and his gang, they will go after these type of children who have nothing or less. They will kidnap them and inject them with HIV and AIDS, or also through sex, by the way. So this Frenchman was also accused or suspected of having ordered the rape of children in Africa, particularly in Kenya, which he visited for work, or having to pay for, you know, remotely orchestrated sex abuse, which means that he will pay someone in Kenya, you know, some other criminals, basically, to go and do these type of crimes, to kidnap young children, to inject them, or to have sex with them intentionally, you know, just to spread HIV and AIDS across the African continent. All of this information came to light when the government of Senegal, as you can see here, the Senegal police, you know, they have arrested 14 people. So these 14 people, they have revealed that, or these 14 boys, they have revealed that, you know, they have infected more than 150 young children with HIV and AIDS. And that Frenchman was the mastermind of everything. He was in Senegal, he was in Morocco, you know, in Kenya as well. God knows which other African ሰላማት ኣሕዋተይ፣ እዚኣ ቪድዮ እዚኣ ሰቒለያ ነይረ። ብጣዕሚ እዩ ዘሰንብደካ። እዚ ኣብ ኣፍሪቃ ዝተፈጸመ እዩ፣ ኣብ በዓል ሴኔጋል፣ ኣብ በዓል ኬንያ። እዚ ሰብኣይ እዚ ከምኡ ዝፈጸመ ከዓ ወዲ ፈረንሳ እዩ። እዚ ከዓ እንታይ ገይሩ? ኮነ ኢሉ ንቆለውዕ ኣብ ኣፍሪቃ ብHIV ከም ዝሕዞም መርፍእ ወጊእዎም። ብጣዕሚ ናይ ሸይጣን ግብሪ። ብጣዕሚ ዘሕዝን እዩ። እቲኣ ቪድዮ ኣብ ናተይ ሰቒለያ ኣለኹ፣ ብእንግሊዝ እያ፣ ረኣይዋ። ብጣዕሚ ዘገርም እዩ። 150 ቆለውዕን፣ ባይ ዘ ወይ፣ 115 ጽሒፈ። እዚኣ ጌጋ ናተይ እያ ነይራ። 150 ኢሉ እምበር 115 ተረዲእኒ ነይሩ ክሰምዓ ከለኹ እቲኣ ቪድዮ። ሕጂ ግን 150 ቆለውዕ ከም ዝኾኑ ኣረጋጊጾም። እቲ ዝነኣሰ ቆልዓ ወዲ 3 ዓመት እዩ። መብዛሕትኡ ግዜ ከዓኒ እቲ ዝገርመካ፣ ንነኣሽቱ ቆለውዕ እዚኦም ድኻታት፣ ኣብ ኬንያ ኔርኩም ትፈልጡ ዲኹም? ኣነ ንባዕለይ ርእየ ኣለኹ ኬንያ። ክንደይ ቆለውዕ ድኻታት፣ ዘኽታማት፣ በቃ ኣብ ደገ እዮም ዝሓድሩ። ውይ፣ ክትሪኦም ከማን፣ እዚኣ ዓለም ተጽልኣካ ብእውነት። ደድሕሬኻ እዮም ዝኸዱ፣ ገለ ገንዘብ ይሓቱኻ፣ ገለ ገለ፣ ምሽ ኣለኩም፣ በቃ ድኽነት፣ ድኽነት፣ ዝኸፍአ ድኽነት እዩ ብሓጺሩ። በይኖም እዮም ዝውዕሉ፣ ደገ ደገ እዮም። ኣደ የብሎም፣ ኣቦ የብሎም። ብሓንሳብ እዮም ኩላቶም ከዓ፣ እንቲኦም ድኻታት፣ ሰብ ዘይብሎም ቆለውዕ፣ ተረዲእኩምኒ፣ ኣብ ግዳም እዮም ዝሓድሩ። ኤንድ ሕጂ ከምዚ ግሩፕ ኮይኖም እዮም ዝንቀሳቐሱ፣ ኣብቲ ከተማ ክልምኑ። ሕጂ ንከምኦም ዝኣመስሉ ቆለውዕ እዩ ከዓ ንከምኡ ጎዲኡ እዚ ሰብኣይ። ፈረንሳዊ እዩ። እቲ ዝገደደ ከዓ ካልኦት ንዕኡ ዝሕግዝዎ ኣፍሪቃውያን ነይሮም፣ መሳርሒ ናቱ ማለት እዮም። ብገንዘብ ንዕኦም ገንዘብ ይኸፍሎም፣ ንካልኦት ቆለውዕ እሳቶም መታን ክጭክኑ፣ እዚ HIV ከተሓላለፉ፣ እዚ ሕማም ኤድስ ማለት እዩ HIV። ኣብ መንግስቲ ሴኔጋል ከዓ እዚ ኩሉ ረኺባቶ። ነቲኦም ሓገዝቲ ተታሒዞም ኣለዉ። ብሓጺሩ ብሕጂ ክፍረዱ እዮም ኣብ ሴኔጋል። ነቲኦም ሓገዝቲ ናቱ ከዓ ብገንዘብ ይገዚእዎም። ተረዲኹሞ? ብጣዕሚ እንድዒ፣ ኣይ ዶንት ኖው፣ ኣነ ክኣምኖ ይከኣልኩን፣ ግን ቀዳማይ ግዜ ኣይኮነን ኣብ ኣፍሪቃ ከምኡ ዝገብሩ ዘለዉ። ኣብ በዓል ሳውዝ ኣፍሪቃ ቅድሚ ሕጂ ከምኡ ገይሮም ኣለዉ። ቅድሚ ሕጂ ናይ ኡጋንዳ ከማን ሰሚዐ ኣለኹ። ስለዚ ንሕና ከማን ኩላትና ኣብ ወፃኢ ዘለና፣ ኣብ በዓል ኣፍሪቃ፣ ብሕልፊ ኣብ ኬንያ እዚ HIV ብጣዕሚ ያ በዚሑ ኣሎ። ኡጋንዳ ከማን ሶቪዞ ከምኡ እዩ ነይሩ። ሳውዝ ኣፍሪቃ ነዊሕ ዓመታት ከምኡ ኮይኑ ኣሎ። ኤንድ ያ፣ እዚ ሴኔጋል ከዓ ከምኡ ማለት እዩ። ሶ ስለዚ እዚ ዕላማ ከዓ ስለምንታይ እዮም ከምኡ ዝገብሩ፧ እዚ ሰብ እዚ ከዓኒ ዝኾነ ታራ ሰብ፣ ሕሙም ሰብ ኣይኮነን። ኣብቲ ናይ ስልያ ኢንተሊጀንስ ፎርስ ዝበሃል፣ ከምዚ ምሻለኩም ኣንደርካቨር ዝሰርሑ ከም በዓል CIA ማለት እዮም። ኣብ ከምኡ እዩ ዝሰርሕ ነይሩ እዚ ፈረንሳዊ ሰብኣይ። ሕጂ ኣብ ኣፍሪቃ ከምዚ ኔትወርክ፣ ከምዚ ብዙሓት፣ ከምዚ ማሕበር ዓይነት ፈጢሮም። እዚኦም ፔዶፊሊ ትፈልጥዎም ኢኹም። ፔዶፊሊ ማለት እቲኦም ንፆታዊ ርክብ ምስ ቆለውዕ ዝፈትዉ ማለት እዩ። እሳቶም ከዓ ንኸምኦም ቆለውዕ ከምዚ ምሻለኩም ሓገዝቲ ኮይኖም ከዓ እዮም ዝቐርቡ። እቲ ዝሕዝነካ ከዓ ነቲኦም ቆለውዕ ከመይ ኢሎም እዮም ዝቐርብዎም፧ ክሕግዘካ፣ ካራሜለ ክገዝኣልካ፣ ገለ ገለ ኢሎም እዮም ዝቐርብዎም። ያ፣ ንምሸቱ ከዓ መርፍእ ወጊኦሞም ማለት እዩ። ብጣዕሚ ዝሕዝን እዩ። ማለትስ እቲ ድኽነቶም፣ እቲ ክፉእ ዕድሎም ናይዚኦም ቆለውዕ ከይኣኸሎም ስኒ ሓደ ፃዕዳ መፂኡ ካብ ፈረንሳ ብመርፍእ ክወግኦም ከሎ ብጣዕሚ እዩ ዝገርም። እዚ ሰብኣይ እዚ ሕጂ ረኣይዎ ኣብቲ ናተይ ፔጅ ሞ ኣብኡ ለጢፈ ኣለኹ። ዓብ ሰብኣዩ፣ ኩሉ ሰብ እቲ ኣፍሪቃዊ ከዓ ይፈትዎ፣ ብርከ ምስ ኩሉ ሰብ ከዓ ሕውስ እዩ። ኤንድ ኩሉ ሰብ ምስኡ ክሰኣል ይደሊ፣ ከምቲ ብዚኣ እዚ ወዲ ዝበላ ማለት እዩ። ሲምፓቲክ እዩ ምሻለኩም፣ ከምዚ ምቕሉል ሰብ ኣሎ ምሽ፣ ከምዚ ኮኸብ ናቱ ደስ ዝብለካ፣ ከምኡ ዓይነት ኮይኑ እዩ ዝቐርብ። ኤንድ ቤስት ዓርኪ ናይ ሰይቲ ማክሮን እዩ። ማክሮን ትፈልጥዎ ኢኹም፣ ፕሬሲደንት ማክሮን፣ ናይ ፈረንሳ ፕሬሲደንት ማለት እዩ። ናቱ ሰይቲ ማክሮን መሓዛ ናይዚ ገበን ዝሰርሐ ኣብ ኣፍሪቃ ማለት እያ። መሓዙት እዮም ምስኣ። ስለዚ ስኒ ኣብ ፈረንሳ ከዓ ብዙሕ ግዜ እቲ ናይ ሲስተም ናይ ፈረንሳ ፍሉይ እዩ። ብዙሓት እዚኦም ሃብታማት ወይ እዚኦም ኣብ ፖለቲካ ዘለዉ ክስታዮም ከምዚ ከም ናይ ጀርመን ኣይኮነን ወይ ኣብ ካልእ ሃገራት ኣይኮነን። ዓዲ ጥልያን ከማን ካልእ ሲስተም እዩ። ናይ ፈረንሳ ፍሉይ ሲስተም እንታይ ይገብሮ፧ መብዛሕቶም በዓል ማክሮን፣ ሚተራን፣ እቲኦም ዓበይቲ ሰባት ፕሬሲደንት ዝነበሩ ወይ ዝኾነ ሓላፍነት ኣብ ዓብ ትካላት ዝወሃቡ፣ መብዛሕቶም ካብ ፋሚሊ ካብ ቀደሞም ኣትሒዞም ሃብታማት እዮም። ሓደ መብዛሕቶም ከዓ ግራንድ ኤኮል ዝበሃል፣ ከምዚ ናይ ሃብታማት ትምህርቲ፣ ከምዚ ኢንተርናት ይበሃል ብጀርመን፣ ከምዚ ኢንተርናት ዓይነት፣ ከምዚ ኮሌጅ ናይ ሃብታማት ትምህርቲ፣ መብዛሕቶም ኣብ ከምኡ እዮም ተማሂሮም እዚኦም ኣብ ፈረንሳ። ሕጂ መብዛሕቶም እቲኦም ሓላፍነት፣ ስልጣን ወይ ፅቡቕ ስራሕ ዘለዎም ይፋለጡ እዮም። ካብ ብንእሽትኦም እዮም ዝፋለጡ። ተረዲኹምኒ፧ ሕጂ ብኸምኡ ከዓኒ እዚኣ ሰይቲ ማክሮን መሓዛ ናይዚ ገበነኛ ኣብ ዝገበረ እያ። ግን መን ይፈልጥ፣ ብመንግስቲ ፈረንሳ ከማን ተላኢኾም ይኾኑ። ተረዲኹምኒ፧ ሕጂ ኣነ ስለምንታይ ከምዚ የምፃልኩም ኣለኹ፧ ንዓና ኣገዳሲ እዩ። ማለት ኣብ ዓድና እኳ ቀሊል ኣይኮነን። መን ክሕልፎም፧ ወላ ሓደ። ማለት ቀሊል ኣይኮነን ቪዛ ክትረክብ ከማን፣ ኣንኳይ መርፍእ ሒዞም ድላዮም ክገብሩ። ኣብ በዓል ካልእ ኣፍሪቃ ግን ነፃ እዩ እቲ ፃዕዳ ሰብ። ፃዕዳ ሰብ ብዘይ ቪዛ እዩ ዝኣቱ። ኣፍሪቃዊ ናብ ኤውሮጳ ክመፅእ ከሎ ግን ቪዛ ክሓትት ኣለዎ። እዚ ከማን ኣብዚ ቀረባ ግዜ ቅድሚ ዓሚ፣ ከምዚ ሕጂ ወርሒ 2 ገለ፣ መንግስቲ ማሮኮ ብጣዕሚ ተኻቲዓትሉ ምስ ፈረንሳ። ብርከ ንሕና ክንደይ ህዝቢ ቪዛ ይሓትት ናብ ዓድኹም ፈረንሳ፣ ካብ እስኻትኩም ሚልየንስ ገንዘብ ትእትዉ ብቪዛ። ብርከ ቪዛ ክትሓትት ከለካ ኩሉ ግዜ ገንዘብ ትኸፍሎ ኣለካ። መብዛሕቱ ቪዛ ግን ካብቲ ቪዛ ትሓተሉ 10 ካብ ሚእቲ ኦኬ እንተኢሎምኻ እዮም። ተረዲኹምኒ፧ ስለዚ 90 ካብ ሚእቲ እዚ ከማን ሓደ ቢዝነስ እዩ ናይዚኦም ሃብታማት ሃገራት። ብርከ ቪዛ ክትሓትት ከለካ ብዙሕ ነገር ክተማልእ ኣለካ። ኦኬ፣ እቲ ናይ ኢንሹረንስ ኣብዚ ዓዲ እኳ ይምለሰካ እዩ፣ ኣብ ካልእ ዓዲ ከማን ከምኡ እዩ መስለኒ። ኩሉ ይኮነን ግን መብዛሕቱ ይምለሰካ እዩ። 8 ቅርሺ ድዮም 10 ቅርሺ ይቆርፁልካ እዮም። ደሓን ናይቲ ኢንሹረንስ ናይ ክስታይ ናይ ሕክምና፣ እቲ ንመንግስቲ ዝኸፈልካዮ ገለ ግን ኩሉ ይበልዕዎ እዮም። ብዙሕ ገንዘብ ኣይኮነን ሓቂ ሓይሽ ኣብቲ ኣውስለንደርበሆርደ ክትሓትት ከለካ። ግን ትሮትስዴም እንዳፈለጡ ከለዉ ከማን ቪዛ ከምዘይትወሃብ፣ እቲ ክተማልኦ ዘለካ ከምዘይተማልእ እንዳፈለጡ ቪዛ ያ ያ ኢሎም ይህቡኻ። ሽዑ እቲኦም ኤምባሲ ኣብቲ ማሮኮ ድዮም ወይ ኣብ ኤርትራ ወይ ኣብ ኬንያ፣ እቲኦም ኤምባሲ ወይ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ኖ ኖ ሪጀክትድ ይብሉኻ። ተረዲኹምኒ፧ ስለዚ ንስኻ ድሮ ገንዘብካ ኣጥፊእካ ኣለኻ። ሕጂ እዚኣ ነጥቢ እዚኣ ከማን ማሮኮ ዓሚ ብብዝሒ ክንድዚ ሚልዮን ደቂ ዓደይ ኣጥፊኦም፣ ኣብ ፈረንሳ ክንድዚ ቪዛ ጥራይ ከዓ ተዋሂቦም። እዚ ንባዕሉ ስኒ it's not fair። እስኻትኩም ናብ ዓድና ክትመፁ ከለኹም ቪዛ ትሓቱና፣ እቲኣ ቪዛ ዝኸፈልኩማ ከዓ ትወሃቡ። ኖ፣ ቪዛ ከማን ኣየድልዮም እዩ። ናይ ማሮኮ ክትከይድ ከለካ ቪዛ ኣይድልካን እዩ፣ ኣይድልካን። ናይ ኤውሮጳ እንድሕር ትኬት ኣለካ ቪዛ፣ ኣባና ከዓ ኣየድልየኩም እዩ። ንሕና ከማን ቪዛ ከም ዘድልየኩም ክንገብር ኣለና ኢላ ማሮኮ። ከምኡ I don't know ቀይራትን ኣይቀየረትን። ማሮኮ ከማን ከይደ ነይረ 2019። ኣይ ቪዛ ኣይድልየካን እዩ፣ ኣይድልየካን እዩ። ኣውቶማት እቲኣ ትኬት ጥራይ እያ ተድልየካ፣ ከምዚ ናብዚ ዓዲ ትገይሽ ዘለካ እዩ። ፐርከ ናይ ቱሪስት ዓዲ ከዓ እዩ። By the way ማራኬሽ ከይደ ነይረ። ማራኬሽ ምጭውቲ ከተማ እያ። ማሮኮ ኣይድሌካን እዩ፣ ኣይድሌካን እዩ። ዘኪረዮ ከማን ሕጂ ኣይድሌካን እዩ። ስለ ዘየድሌካ ግን ሕጂ ከም ዘድሌካ ክንገብር ኢና ኢሎም ይቃወምዎ ነይሮም ማለት እዩ፣ እዚ ናይ ፈረንሳ ወይ ናይ ካልኦት ሃገራት። Anyway፣ እዚ ትምህርቲ ክኾነና ክስታይ ስቕ ኢልካ ዘይምእማን፣ ክሕግዘካ ዝደለየ ሰብ ስቲል ክትጥንቀቕ ኣለካ። You know sometimes ከምዚ ከም ትምህርቲ እዩ። ፐርከ እንድዒ እንታይ ሞ ክትብሎ ኢኻ፣ ኣይትሓስቦን ኢኻ። እዚ ሓደ ዓብ ሰብ ኣይስኒ ክሕግዘኩም ኢሉ ናብ ኣፍሪቃ ከይዱስ ከም ሓጋዚ መሲሉ መርፍእ ክወግኦም፣ ነቲኦም ቆለውዕ ድማ ከዓ ዝኸበደ ሕማም ክወግኦም። I don't know እንድዒ እዚስ I don't know እዚስ I don't know ከመይ ጌርካ ኢኻ። ኣምላኽ ይቕጻዓዮ ጥራይካ ትብል ትኽእል። ኣበይ ክረኽብዎ ኮይኖም፣ እቲኦም መሳርሕቲ ናቱ ኣብ ኣፍሪቃ ዝነበሩ ከዓ ዝገደደ ንደቂ ዓዶም ስኒ መርፍእ ይወግኡ ነይሮም ማለት እዩ። ወይ ድማ እንታይ ከዓ ይገብሩ ነይሮም፧ እዚኦም ፔዶፊሊ ኮይኖም ንፆታዊ ርክብ ይዕድምዎም ነይሮም ነቲኦም ንኣሽቱ ቆለዎ ኣብ ኣፍሪቃ። ሕሰብሉ። Unbelievable፣ ብጣዕሚ እዩ ዘሕዝን። Anyway፣ ኣነ ከም ሓበሬታ እዩ ክነግረኩም ደልየ። በቲ ሓደ ወገን ኣብዚኣ ነጥቢ እዚኣ ያ ኣብ ዓድና ብቐሊሉ ከምኡ ክፍፀም ከም ዘይምኽኣሉ ብካልእ ወፃእተኛታት ሓቂ ሓይሽ ደስ ይብለካ። ብቐሊሉስ ኣይትኣቱን ኢኻ ኣብ ዓድና፣ ብቐሊሉ ከዓ ከም ድላይካ ክትንቀሳቐስ ኣይትኽእልን ኢኻ ከምቲ ኣነ ዝርድኣኒ። ስለዚ እዚኢታት ተኸታተልዎ ኢኹም። ኩሉ ግዜ ዝኾነ ነገር ተመራመር ኢኻ። ሓኪም ኢልኒ ኢልካ ኣይትእመን፣ ጠበቓኻ ከምኡ። ኩሉ ግዜ ባዕልኻ ኣፍልጦ ክተጥሪ ፈትን፣ ብኩሉ ሸነኽ ከዓ ክትሪኦ ፈትን፣ ኣዛዊርካ ከዓ ረኣዮ። ተረዲኹምኒ፧ So ልዕሊ ኩሉ ግን ኣምላኽ ኣብዚ ዘለናዮ ይሓልወና እዩ እቲ ሕድ ነገር። ግን ኣነ ከዓ ስለምንታይ ከምፅኦ ይደሊ፣ ኣብ ኬንያ ዘለዉ ኣሕዋትና ኣለዉ፣ ኣብ ካልእ ዘለዉ ኣሕዋትና ኣለዉ። እቲ ሕማማት በዓል እዚ HIV ብሰንኪ ከምዚኢታት ኮነ ኢሎም ብመርፍእ ንሰብ እንዳወግኡ ይበዝሕ ኣሎ ኣብ ኣፍሪቃ። እዚ ከዓ ሕጂ ዓይኖም ደም እንድዩ መሊኡ ዘሎ። ፐርከ በዓል ሴኔጋል ኢልካ፣ ቡርኪና ፋሶ፣ ጊኒ፣ ጋምቢያ ገለ እዚአን West African countries፣ በዓል ናይጄሪያ፣ ጋና፣ ኩላትን more ናብ በዓል ኤሽያ እየን ክስታየን ወይ ራሻ እየን፣ ኣብ ጎኒ ራሻ ኣብ ጎኒ ኤሽያ እየን ዘለዋ። ስለ እዚ ናይ ኣውሮጳ ጭኩንነት፣ ከምዚ ምዝማዝ ይምዝምዙኻ እዮም። ኖ፣ ወላ ሓደ። ኣብ ኤውሮጳ ስኒ ወይ ኣሜሪካ ስኒ፣ ሓቂ ሓሽ ኣበይ ናይ መዓልቲ ኣና ሓጊዛ ትፈልጥ፧ ናይ ብሓቂ እቲ ሓገዝ ትህበካ ንክትምዝምዘካ እዩ ብሓፂሩ። ሓጋዚት መሲላ ከምዚ ምሻለኩም ተረፍ መረፍ ይህቡኻ፣ ኤክስፓየር ዝኾነ ኣቑሑት እንዳሃቡ። ወርቂ ከዓ ካብ ዓድኻ ይወስዱ። ወርቂ ሕጂ ንኣብነት ናይ ቡርኪና ፋሶ መዓት ክንደይ ሚሊየንስ ሚሊየንስ ኣሎ፣ ተረዲኹምኒ፧ ኣባ ኣይመለስዎምን፣ ኣይመለስዎን፣ ኣይመለስዎን፣ ተረዲኹምኒ፧ ጠፊእኺ ሞይትኪ፣ እንታይ ካ ትብል ዘለካ፧ ፋራ፧ ፋራ ከዓ እንታይ ማለት እዩ፧ ፋራ ከኒ፧ ዋይ ስኻትኩም ከዓኒ፣ እቲ ፋራ ንባዕሉ ስኒ ናይ ፋራ ዘረባ ኮይኑ እዩ ዝስማዕኒ ንዓይ። ሓቂ ሓይሽ እንታይ ካ ትብል ዘለካ ብታሕቲ፧ Anyway ይሕዋተይ፣ እዚ ተገደስሉ ኢኹም፣ ተገደስሉ ኢኹም፣ ረኣይዎ፣ ፈትሽዎ። ክቡራት ይሕዋተይ፣ ኣነ to tell you the truth ክስታይ እዚ ናተይ ኣርእስትታት ገፊሕ እንድዩ፣ ባትስ ብዙሕ ዝተፈላለየ ኣርእስቲ እንዲ ዘለኒ። Sometimes ኣይናይ ከቕርበልኩም ከማን ይጠፍኣኒ እዩ። ሕጂ ከማን ደሓን እዚኣ ጥራይ ከስማዕኩም ደልየ። ብእንግሊዝ ስለ ዝነበረት ኣይርዳእኩም እዩ ንኩላትኩም መስለኒ። ስለዚ ብከምኡ ኣብዚኣ ነጊረኩም ኣለኹ። ፕሊዝ ረኣይዎ እቲ ካልእ ዘቕረብክዎ ከዓነ ኣሕዋተይ። Thank you. God is love. Ah, du bist, ach, das ist mein Freund. God is love. መን ሽሙ እንዲኻ፧ ሕጂ ኣለለካ ሰላም ክብለካ። ኣብዚ ክንደይ ጌርና ካብ ዜና ምሑር ኢኻ።